Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl tam đei mơn lăm jơhngơ̆m tơdrong 'nâu dah ưh? Lăm minh tơdrong yoch glăi, mă lei dah bơngai nai pơm lei jing tih dêh, đei ưh kơ hiôk, na dah lăng kơdih pơm glăi na đei ƀôh kư̆m ưh kơ đei tơdrong krưp kiơ hloi. Hlĭch tơpă, jơhngơ̆m gơh pơchrang tih dah hiup iĕ tơdrong 'noh kiơ̆ trong mă sư 'maih lăng. Lei lăi thoi kơmil lăng tơ ataih păng kơmil lăng tơmam iĕ, lu bơ̆n nŏng kơ rơih kơdih tơdrong lăng ƀôh kiơ̆ kơ kơdih wă, 'maih wă gah tơdrong đei yua kơ akâu jăn kơdih. Thoi noh, lei pơm liơ wă kơ gơh đei tơdrong lăng tơpăt tơpă, mei mơnat thoi Kră Yang oei lăng lu bơ̆n? Năr 'nâu, năr mă 12 khei 1, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Leah Adams, kơ̆l ƀai: Kơmil lăng tơmam iĕ dah kơmil lăng tơ ataih. Hăm đei layơ buăl pơlong lăng lăm kơmil lăng tơmam iĕ ưh? Tơdrong kơnhăm đơ̆ng kơmil lăng tơmam iĕ jơ̆ pơm kơ dôm tơmam iĕ hloh jing tih hloh. Dah lăng ƀôh kơ dôm tơdrong mă măt hmă ưh kơ gơh ƀôh, jơhngơ̆m inh ƀĕnh blai tơdrong hlĭch chrơp păng hơyă. Thoi noh, đei layơ buăl lăng kơpal plĕnh đơ̆ng minh kơmil lăng tơ ataih ưh? Blư thar, minh tơdrong tih hloh đei jing jê̆ tơpă, minh hơdrô̆, phŏ kư̆m iĕ hloh, hăm trŏ ưh? Buăl hăm đei băt kơnăl khan rim năr, lu bơ̆n đei lăng tơdrong arih đơ̆ng hăm kơmil lăng tơmam iĕ hăm kơmil lăng tơ ataih kiơ̆ kơ anih? Yua kơ liơ đei thoi noh? Athei hơdai inh pơhrăm lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei wă lăng ƀôh tơdrong 'nâu hơđăl hloh. Lăm Luka chăl 4 trong 41 păng 42, Kră Yang Yêsu bơtho kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư thoi âu: Lơ liơ iĕm jô̆ kơ đe đei tơdrong yoch mă iĕm đei tơdrong yoch tih hloh kơ đe dơ̆ng, dang iĕm ƀôh ƀruih iĕ đom lăm klong măt 'nhŏng oh iĕm, mă iĕm ưh kơ mơn kơ 'long tih oei đom lăm klong măt iĕm kơdih? Lơ liơ iĕm pơ̆n khan kơ 'nhŏng oh iĕm khan: Lê̆ inh iŏk ƀruih đom lăm klong măt ih, lăm klong măt iĕm kơdih 'long tih oei đom ră mă lei kơdih iĕm ưh kơ mơn? Ơ bơngai ƀơ̆r đak klak ŭnh, iĕm iŏk tŭk 'long tih đom lăm klong măt iĕm 'mơ̆i wai, na iĕm gơh ƀôh hơdah iŏk tŭk ƀruih iĕ đom lăm klong măt 'nhŏng oh iĕm. Lu bơ̆n hrĕnh dêh yua kơmil lăng tơmam iĕ wă pơchrang tih tơdrong yoch glăi đơ̆ng bơngai nai, lăm kơplah đei iŏk kơmil lăng tơ ataih lĕch wă pơm kơ tơdrong yoch tih đơ̆ng kơdih lăng nhen kơ iĕ hloh ƀiơ̆. Mơ̆ng ơh sơngon tơpă. Kră Yang Yêsu tơbăt hơđăl rơđah hăm lu bơngai pơhrăm păng Sư, krao dôm lu bơngai bu pơm thoi noh jơ̆ bơngai jơhngơ̆m ưh kơ tơpă. Mă bu kư̆m băt jơhngơ̆m ưh kơ tơpă đei tơdrong tơm jơ̆, inh ƀôh hơyă tơpă dah tôm chư nơ̆r Grĕk yua ƀơ̆t dâu chĕp tơdrong tơm kăl jrŭ să hloh kơ noh dơ̆ng. Chư Hupokrites đei tơm kăl jơ̆ bơngai pơm kĭch, bơngai dơ̆ng tơ kơpal anih pơdah rup wă pơm jing minh 'nu bơngai bu noh ưh kơ trŏ kơdih kâu. Dah lu bơ̆n yua kơmil lăng tơmam iĕ wă lăng hơlen chăl arih bơngai nai, mă lei đei yua kơmil lăng tơ ataih wă lăng dơ̆ng kơdih chăl arih bơ̆n, lei Kră Yang Yêsu pơma khan lu bơ̆n oei jing bơngai pơm ngôi đĕch, bơngai pơm kĭch, bơngai arih hăm trong pơm jing minh 'nu bơngai bu noh ưh kơ trŏ jơ̆ kơdih sư. Păng dah lu bơ̆n yua tơdrong pơtŏ hăm bơngai nai, wă khan kơdih akâu pơting hăm bơngai nai, lei lu bơ̆n kư̆m ưh kơ đei jơ̆ kơdih bơ̆n thoi bơ̆n oei pơm tơƀôh bơih. Inh đei khan dah yua kơmil lăng tơmam iĕ wă lăng hơlen bơngai nai, lu bơ̆n oei adrin pơm kơ bơngai nai jing luch hloh, minh bơngai lui luch hloh, minh bơngai klo luch hloh, minh 'nu akăn luch hloh, minh 'nu bơngai jang luch hloh, pơma hơdai jơ̆ tŏ sĕt tơdrong gĭt hloh. Kư̆m thoi noh, dah yua kơmil lăng tơ ataih wă pơm kơ tơdrong yoch glăi đơ̆ng kơdih lăng jing iĕ dơ̆ng, lu bơ̆n oei adrin pơchrang tih kơdih akâu păng tơdrong gĭt kơdih. Mă lei lu bơ̆n kăl kơ đei lăng dôm tơdrong trŏ thoi tơpă, ưh kơ kiơ̆ thoi kơdih wă. Mika chăl 6 trong 8 tơ'blŏk khan Kră Yang wă kơ lu bơ̆n: Ơ kon bơngai, tơdrong mă Kră Yang wă kơ ih pơm 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ đei tơdrong 'mêm mơnat păng yak năm hăm jơhngơ̆m iĕm dim pơyom kơ 'Bok Kei-Dei ưh? Dah đĭ jơhngơ̆m pơm kiơ̆ tơpă, lu bơ̆n gô pơdơh yua kơmil lăng tơmam iĕ wă lăng hơlen bơngai nai. Tơplih kơ tơdrong 'noh, tơ'bôh tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong 'mêm mơnat hăm tơdrong lăng lu sư đơ̆ng kơmil lăng tơ ataih. Lăng đơ̆ng kơmil lăng tơ ataih noh jơ̆ trong lăng tơpăt, iĕm dim, chu iŏk đon ala păng pơm kơ Kră Yang lăp đon tơpă. Lăng bơngai nai đơ̆ng kơmil lăng tơ ataih kư̆m jơ̆ trong pơm tôm Kôrintô 1 chăl 13. Thoi nơ̆r Kră Yang pơma khan, tơdrong 'mêm pĕng klơ̆p tơdrong yoch glăi đơ̆ng bơngai nai, ưh kơ pơdah dah pơchrang tih lu sư. Lu bơ̆n jing thoi 'Bok dŏng pơklaih Kră Yang Yêsu hloh dah băt 'mêm mơnat bơngai nai păng tơ'bôh jơhngơ̆m mơnat hăm lu sư. Thoi noh, dah tơ'bơ̆p kon bơngai rim năr, buăl gô rơih yua tơmam ayơ wă lăng lu sư, kơmil lăng tơmam iĕ dah kơmil lăng tơ ataih? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ lơ wơ̆t kon lăng bơngai nai hăm măt pơret dêh, mă lei lăng pơhơi tơdrong yoch glăi đơ̆ng kơdih. Apinh Kră Yang hơmet dơ̆ng kơmil lăng lăm jơhngơ̆m kon, ăn kơ kon lăng dôm tơdrong kiơ̆ thoi Ih lăng. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m băt 'mêm mơnat, 'bĕnh gơh găt păng chu iŏk đon hơla hăm 'nhŏng mŏ oh kơdih. Hơpơi kơ kon gơh jing thoi 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu hloh rim năr đơ̆ng tơdrong kon pơm tơ'bôh păng dŏng tơgŭm bơngai nai. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rim năr lu bơ̆n đei jơnăr rơih iŏk trong kơdih lăng, sơng iŏk tơdrong păng dôm lu bơngai tăp dăr kơ bơ̆n. Dah tang jơhngơ̆m bơ̆n hăm dôm tơdrong ưh kơ lăp đon, dah pơih să plei nuih hăm jơhngơ̆m 'mêm păng gơh găt thoi Kră Yang oei 'măn ăn kơdih lu bơ̆n. Dah krao apinh Kră Yang hơmet ming kơmil lăng jơhngơ̆m, lu bơ̆n gô mơn minh chăl arih hơyơch phiơl hloh hăm dôm tơdrong pơgơ̆p kơjăp 'mêm mơnat hơdai 'nhŏng mŏ oh bơ̆n. Năr 'nâu lei buăl hăm đei rơih lăng bơngai nai hăm tơmam kơmil lăng tơ ataih, hăm minh jơhngơ̆m băt 'mêm mơnat, huay kơ jô̆ yo păng dŏng tơgŭm thoi kơdih 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu oei lăng buăl ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat tơnap kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.